Салам алейкум, гьайна вахт хайир, гьуьрметукван миллет. Украинал спецоперация алгьан сений сура водун. Анджах манчин ахыр шакӀле гьалеки къеджедеш. Мани алгьани спецоперацие вобунбы хеппа йишин игитер. Манбише мааб джона игитийвалла гьагва. Мани военный операцие иштирак гьаани эскераршини арее хеппа цӀахбишин джегьилер вобунбы. Манбише джона игитийвалла мааб алгьани вурушбише гьагва вобна. Хеппананбы йишди джегьилершини арал хӀукуматын наградабы, орденбы, медалбы гьувуйнбы вобунбы. Манбишди хӀаракатбишис, хъыдабкьынийс ва гивхьуна йикъа месала хӀаллавъийс ахтына къиймат джони командирааше гьуву ва гьооле. Душманыле хъаркьын, ватан масса гьувуйнбы цӀахбишди джегьилершини арее дешинбы. СВО саджу йишин эскерар джаб дешинбы. Маад иштирак гьаанбишди арее йишди элин офицерарыб вобунбы. Манбишди хӀакьедын верилишбы федерал телеканалбише гьагу, газетбише статьябы откӀун. Йишди мизел гьар тезе номере ойкӀан газет «Нурын». Ши чалышмишоохье вобунбы ман йишин игитер йишди телеверилишбише шокӀле гьагвас. Джон хӀаракатбы ва эквалбы. Сагъол телеканал РГВК-с мани гьувуйни шас имканыс. Гьелбетте, гьар миллетыкӀле джона къагьраман ацӀахьес ыккан. Ши мани ишее хӀаракатбы гьаанбы шаке эйхьен. Къийнийни телеверилише шокӀле гьагвасда гьайни элесди йишди телеверилишна сабабкар миллетна игит Малик Гаджиев. Джинина хив вобна игитешна ватан, огийлни асырбишди хаӀнни фашисташкуни даӀвъийни ва къийнийни СВО-йни Украинални. Гьамыб къийнийни йишди телеверилишни гафчина Малик Гаджиевна, едике ыхьани Рутул районни Джинани хиве. Мана хаӀр хъыхьана заставай военныйбишди арал. Сайид эгьес, Маликни агьалыйиб мебун чӀекӀын военныйбы ишбишил ишлемишивхьайн гугьарбы вобунбы. Манбишди арал са Таджудин Гаджиев, подполковник, хаӀрна военный дохтур, хӀатта сенбына военный муалиджайхайна хаӀрна дохтурна хьана. Вот, а Малика, я вам скажу, его я с детства, не то что я обязан, я знаю с детства. Это был такой несмышлёный мальчик, такой боевой, оперативный, сам по себе по натуре вот так был. И всегда он, уже будучи взрослым, он высказывал, что пойдёт по стопам прадедушки, дяди, отца, родителей. Вот и он, значит, пошёл учиться в Москве, закончил по линии Министерства обороны, значит, высшее учебное заведение. И, к сожалению, вот это негаданное действие на Украине, СВО. После окончания этого учебного заведения он был сразу, ну, мобилизован туда, по линии Минобороны. Вот, буквально пройдя сколько там, где-то, по-моему, полгода даже не прошло, и вдруг мы услышали, что он ранен, тяжело ранен. Я в это время тоже находился в госпитале МВД. Привезли его в институт Бурденко, в госпиталь. Вот. Я, значит, до операции тоже, когда там был, с врачами разговаривал. Они мне показали эти снимки. Я вам скажу, парень, он родился в рубашке. Почему? Потому что это он тяжелейшее ранение получил, осколочное ранение. И этот осколок буквально в нескольких миллиметрах находился от аорты, есть самый большой сосуд в организме человека. Вот там находится. И чуть-чуть, и, естественно, там были бы эти наши последствия. Но врачи сработали очень грамотно, прооперировали. Вот. Потом ему дали немного реабилитировать себя, краткосрочный отпуск домой. И дома тоже он, к сожалению, так сказать, полных дней не провёл и, ну, рвался туда. Вот. И вот такое дело. И опять недавно спецоперация, он там получил тоже осколочный этот. Парень боевой, дух у него боевой. Так что он представлен к ордену Мужества, по-моему, вот, медаль «За отвагу». Ему вручили в Москве депутаты Государственной Думы народного героя. Малике хъатхъийни мактабени маӀаллимаршини, директорни увгьуйква, Малик тербейиквана, югда хъадахъана, спортыква машгъул эхьена гаде ыхьа. Джуни гьаммазарше мангъуна хӀурмат гьуваджи вухьа. Мангъве гьаммаше къопкувалла гозетавъу ва тахсир дешди зайифни ушахаршин тараф ахъахъа ыхьа. Мактаб тамамавуйле хъийгъа мангъве джус военный санаат сечмишавъу. Малик аркӀынна Москва шагьарехъа хъатхъий алятӀас хаӀнни военный академиехъ. Академие Малик вудж югра гьагу, хъатхъий ва тербияни сураке. Манчис тастыкь Маликыс академие дарс гьувойни военный дохтур, маӀаллимын ХӀаджи-МухӀаммад Кавузовын джаваббы водунбы. Тербия вес ушах, тербиякван ушах. Тек езали ман вацам, мана кенизди хунашена ушах хьыдыл эхде. Хунашена хьыдыл, агречик ранзали ман ацан югна гаде кай, он воспитанный ушах, хад воспитание наше дагестанское, настоящее хорошее воспитание. До этого тоже я его знал. И во время учёбы тоже никаких вопросов к нему не было. Учился хорошо. Курсант, он был командиром взвода. Командиром взвода, курсант, в звании курсанта. А что боевой офицер, воспользуясь случаем, я его мер поздравить азмана с получением высших наград, государственных наград ему вручали. Я его от души ещё раз поздравляю. Дальнейших успехов. Самая главная задача у него какая? Я ему тоже каждый раз, когда с ним говорю, задача какая в первую очередь? Это вернуться живым на родину, к своей семье, к жене в первую очередь, к родителям. Вот основная, самая главная его задача. А награды он, конечно, получит. Дай Бог, чтобы ещё больше наград было, ещё больше офицерских званий. Арет манчере дичакан звание байдыскы сматама. Вот моё такое ему пожелание. Я горжусь, что у меня такой выпускник, курсант, это мой ученик, йизда ушиванаман выпускник. Я этим горжусь. Вот сегодня я на этом мероприятии, я за него очень рад. Я его родителей ещё раз поздравляю с вручением вот таких хороших ему наград. Здоровья самое главное, терпения родителям. Академия хъаткъы тамам аву, мангъуке ыхьана младший лейтенант. Манчиле къуллугъ гьаа гиргъыл. Украина СВО гидгъылни 2022-сди сен Малик Гаджиев къахувуна границелни частилхъа, Брянскни вилаятни. Манчиле са вузале къахувуна Украиналхъа, Запорожьени вилаятылхъа, маа алгьани укрнацистаршихъани вурушбише иштирак гьаас. Мотострелковый взвод лейтенант Малик Гаджиевни ахте иштирак ыхьа тумба дявийнани джигее. Маа гьадни са вурушбише вуж яралмишхьана. Яралла ыхьы гьагу жуна игитивалла. Малик жуни гьаммазаршиксана тумба илёбзуринбы ман вурушбы быкыр хьесме. Манчиле хъийгъа малидже гьаас госпиталеехъа гьихьар аву. Илгъучини вурушее игитивалла гьавийс мана гьукуматни наградабышис лайикъ гьаву ворна. Малиджейле хъийгъа мер Малик къахувуна Украиналхъа, гьаман йигъыле къийнилхъаме мана маа мер ворна. Хъаткъы военное училище Москве, ад къатдихьама, распределениексана перевода инзасни шейха. 4-я танковая дивизия Кантемировская. Кони маа къарма са вазна маанишее частьлихъа и перевода. Къарма са вазна частьлихъа, манчир аркӀына дявий къекъелав. Дявий къекъелав, хьебле вазке яралмишхьана заз кара. Кони больницеехъа, реабилитация эхьа, кони хьебни вазна. Къи къойрис мер аркӀын. Заксана маа йизын достарбыму, заксана хъаткъын: Исмаил Магомедов, Курбан Камилов, Рамазан Агамирзоев, хапа гали буму мишин Дагъыстанму. Гьамма шукмаган, югун коллективден шукмаган. Самое главное, гырыба сагъба, къидорожи гырыба, жуни едяршиква, ичибышиква, чожаршиква, хизамышиква. Ахуйн гыргыда ишинде. Йизда дакир едиб военныйбыму. Вот. ГьаркӀыханзы военный частьлихъа кананга. Ротолор ехенга военный частьлихъа гьаркӀы ха. Шимиш хаманки. Ну, цель ги вухьан зас военный офицервал хъаткъасва. Муаллимар захъа хана, са муаллим ыхьа. Цахни хивна муаллим ворна вуч. Майор медицинской службы Кавузов Гаджимагомед. Мана йизда муаллим ыхьа. Тезе къаринга зини шейха, казарме ыхьа в основном. Шарих ма къокъам дештиша. Халайда къайкъан чы къайымас па? Къекъана, ара-бира къекъана. В основном казарме хъаткъы, казарма и спорт. Шахабу мукъвера гадиба, харна ворна Абакар, дих до кӀына ворна Малик. Малик ушара вуха хве абзас. Малик сначала аркӀына садик, с Ишмишхана велистера джуне арда 97-го года по 2002 год. В 2002 году аркӀына Рутул Ишмишхес. Малик майк аркӀына, цера аркӀына садикеехъа Рутул. Амаджар аркӀына махтабеехъа. Онкъесна харам кой онкъезе гадиуша тамаен 12 классов Рутулни махтабият. Малик иште кӀываледжар гьаркӀына шахсажги ар застава шей армяне военныйбышкана, салташксана, мамышка лапмана де достра эхим. Интерес был просто кӀываледжат. Прям с детства проявлять. Да, и постоянно уже из харкама, папа, заки военный ихес, папа. Вот мне интересно, лапшинят, военный. Вот так и проявил свой интерес, калка идти к военной службе. Ямар аркана. 11 тамавде ЕГЭ бакыленга, сасенна деканамна аляс. Декаб инга скалама, ишпохи давам да каскала. Манчи горах, он говорит, да, все равно он духом не падал. Уда папа, уда лапмярхи, все равно год горах, уда я все равно поступлю. Цель была. Да, ну, он просто поставил перед собой цель, захиста военные. Ну, год пока Махачкала, здесь и параллельно работал, учился, занимался спортом. Ну, молодец. Джуни, я общался неоднократно, джуни чекамышка, джуни командирашка, всегда о нем отзывались очень хорошо. Ирихармаджар, там его поставили командиром отделения, это редкий случай, что иште, мабдиха иште, машаллах. От его руководства я плохого никогда от Малика не слышал. Шахан чаханат, эн шад любой кле, харкинега катак ахир, тербика гёрва, второй георе, ма гыргым югум хамазар вохима, Гыргын аканят деши. На нарушение баскан деш, чтобы кый кысых да кидин до, наверное, тезер ма ава. Хан чушар ахте хучу мар жекен, иште, я думаю, всегда эттин воспитание хахескан, манишкана и в дальнейшем угоди продолжает. Ишти верлишни гафыс ши хабкынинга Маликаска, вуч хайни элейс хака отпускас карма, ши гяпкуйму мавлидека Маликни хаб хаани. محمد ذكره روح لأنفسنا. محمد Манчиле ши шадухайму, бес ши мусурманар вобомму. Мавлид хавий махтани шадни йыгъыл, ман са ишти миллетинжад адат деш вудун. Югун динис сакъин гыргыни мусурманашинжад дюньелни купкуба динис савку гиву соцани. Ишти миллетни адати хаммаша ихайн, мейд вудун эскер къаринга мавлид хавий. Йыгъ якасми гиви арамы сиважува. Нияты дейин га сивейке дешен. Мана екен. Амане сиважимишес хюрмат авкын кенне. Мажна сывап кадышта. Ашы любой мане мероприятиес. Мане шадны мажлисбишес. Манчка нияту дон арынчка эскер каринга, ушагы кайынга, хайр бише кайылга бишенга. Кини нигыл иш бу даватбише, даватбише шадны йыгъ дешен. Ашты ман ашти мавлид нихамны вахиди ашемиште харымыше шен одилин революция хадини вахтал. Хаман халк чиси хинга харунге дин атканини хатырека дин акана асва у шемише жон адат ан ана ба хамани гали моментил гихимо. Рази ухаймане. Харымыше. Агини нигал. Мавлид мажлис Аллах Таала ийгена, мане сен баш-баша атканинга, амане са сен арзи мака, амане хас бала-мусибатыке Аллахе къорамыш хагъуму. Ну мавлид вуч, хаман ма Аллах Таала мана ашу грарава у Пайгъамбар алейхиссалам, хаман гуну доин ха ана мажлис, хаман ма грам бу Аллахас. Мана ир хасте хана ки, ну тузайна жо гивгъалес огди хайна къойли Къуран аят бахат къимо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا محمد ما خلقتك. Ман са аят дод, ман мужрай додум. لولاك، لولاك ولا خلقناكم أفلاكا. Агер зы мана Мухаммад ирквас дехьана ки, 18000 агьлам удуне итхьу. Йигыбле къатна хав, чӀийе, сува, дерья, чӀалаг, къайе, халкь, ин гыргыда. Гьаман водун шадвалин. Гьаште къийнийни йигъыл инсанаршини любой са инсанар сабы эйгьен: «Йизын кочӀал сен водун са къады». Кудур эйгьен, день рождения гьаъас, ташес. Яхшы, ман гьари день рожденияхъа сабы, шаву суджо зарар гьаъа. Маа ши только ыккекан динын, гьиджо ыккекан маъад. Динни гьакӀе юшен гьаъа ши вобунбы. Инсаниятваллини гьакӀе, хьарна кӀанна деккис, едис хидмат гьаъийни, адаб-эрканни гьакӀе, яни къийнийни йигъыл гьамбы гьабшин юшен гьаъа мавлид на. Къийна. Малик хьиннен къагьраманар, игитер йишди миллетихъаб хеппа вобунбы. Манбише къийд Украине душманаашка вуккеккан мубаризе иштирак гьаъа водун. Инам гьаъан, манбишин сувагъун рыхӀ шавукеджад гьакьараъас ахастеш. Ши арза гьаъан, манбы гыргыба сагъба, саламатба джони хизанбышеехъа хъавалес кьисмат хьен. Умуд гьаъана, манбы гыргыба душманыле гъамебхьа хаахъа савкӀалесынбы. Йишин верилиш гьазираъани йигъыл Маликна отпускайна вахт быкырывхьаний вобна. Къийнийни йигъыл Малик Украиналхъа меер аркӀын. Манкъус угъурбы арзламишаъа ва манса гыргынни Украинани йишди чоджаршис сагъра, саламатра хаахъа сакӀалас кьисмат гьаъана. Шад вобунбы вудж гьайна хъарийле, ярпӀын къийгъа мана алгьавур. Сагъра, саламатра хъалес кьисмат гьаъана, са мана деш, гыргыбаджаб, гьам давыйбы тамка гырна, сагъра, саламатра хъалес кьисмат гьаъана. Ши шад вобунбы вудж хъарийле, меер утмишхьес, иншаллагь, как мужчина ещё один орден получат. Мана кӀылваликенар закӀле ацӀана, ман миде марифатнана инсан ворна, къоншивале лап магьарна. ГьакӀу хавлишан эйгье ки, хавлишан къонши хъийгар. Къонши югна ихьен хавалишан. Гьам мана действительно югна инсан ворна. Ёлдашар, манкъуна дек рагьматлыгъ закӀле ацӀана, лап югна инсаний ворна, манар гер югна къонши ворна. Шахъа хаа мыкӀейбиши миннегъ рукъана, джосхъа хъувавайкан, джойид мыкӀейбишисхъа хъувавайкан, са аиле хьинне, са хав хьинне инсанар вобунбы. Мана хъарийка ши хеппа шадувхьайнбы. Я Рабби, Аллагье имкан гьевлена, ман тамка быкырхьа, дави тамувхьа хъалес. Манкъус орден мугьу, олли орден гьуву, манчиле ла ши хеппа шадувхьайнбы. Мана заслуженный человек, действительно. Зы ворна Хазратна мамай. Маликнар мамай джаргийхье. Маму бумгебигун кулфатбишди огил чӀакӀы хъувхьайнбы. Гьашде къоншибы гьам хыдыл. Аллагье гьеваджена, джуни тойеъна, мавлидеъ. Бош къаттырхьын хъаръас кьисмат гьаъана. Мани ушагъааршиле лап разир ворна, югун ушагъар вобунбы. Маму шахъа гьам дедушка, бабушка кен, маму шиша авхаха аблада дохтур зынар. Разир ворна, Аллагье хыдыл джан сагъра къаттырхьын югни тойеъхъа хъалес кьисмат гьаъана, я Рабби. Гыргыба сагъба, саламатба маву мукъули. Шахъа пелгьиван къагьраман гер хашу орденбышиква хыдылка, конечно, мамай, не только мамай, гыргыбаджаб шад вобунбы. Шахъа мана хыдыл ва. Аллагье гьар джиге вудж шадра ихьена. Иншаллагь, Аллагьылхъа умуд ворна, мана югра, шадра хъалес. Аллагье гьиваджесда. Аллагьылхъа умуд ворна, ман гыргыба шадба хъавалесынбы. Маликыле гьаммаше шиджаб разиба вухьайнбы. Конечно, разиба вобунбы. Маликылеб, Абакарылеб, Хазрат йизна хыдыл, гыргынджаб хыдылар йизын Аллагье гьеваджен. Югун хыдылар вобунбы, разиба вобунбы джоле. Югра хъархъа Малик, таки тир хъархъа, ширин гулшас. Дюзюм эгьес, гьакӀира зас сос хьинне ворна, захъа сос дешда. Де зас мана хаа сос хьинне ехье. Гьам йизда халайкъызына йиш ворна, но шас пелванас мана хъарна, йишда сос. Амма джена сосыр шас, гьама югра разиба вобунбы. Амма абай кӀакана сос хьинне ижар. Мой любимый брат Мальчузи. Желаю тебе всего самого наилучшего, чтобы ты всегда улыбался и был радостным, и чтобы ты приехал обратно сюда живым и здоровым. Украинани СВО-ни игитершис ши гьаъанбы утумда дуабы, гьохъана джанана сагъвалла. Едярше, деккярше утумда гьаъанбы дуабы, Аллагьыке гьехъан, джо гьиваджебы. Са йишинбышисджаб деш, бютюн гьукуматни игитершис. Джо сагъба, саламатба хаахъа хъаваленбы, джони хизанбышисхъа ва едяршисхъа.